राम राम पंडित जी। राम राम ओ मिठूलाल जी, राम राम। आपणे हनुमान जन्मोत्सव की तैयारी करनी है। अरे पंडित जी, नुक्ति वणावा वारा आता वेगा ने, अबार हवन करांगा। अरे हवन सामग्री लेने आवा वारा गांव का सोरा गया बा। आप तो तैयारी करो हवन की। अरे पीरिया और मिठूलाल जी, अरे पोर कीधो तो आपणे बड़ो भारी हवन, वशो हवन करो, मजो आई जा। पोर कोरोना थो तो कतरो जोरदार हवन हुयो तो। अरे बजरंग बली गोटा वारा हवन कीधो, जदी कोरोना भाग्यो तो। वशो हवन करो तो मजो आई जा, मजो। अरे हाँ पंडित जी, पोर हवन कीधो, वण के बाद ही बीमारी अशी रुकी के बीमारी बिल्कुल कम पड़ी गई थी। अरे आपणे मंदिर में हवन करी ने कूड़े रोटियां वणी थी, बाटियां वणी थी ने भगवान पूजा था बजरंग बली, तो बीमारी आधी ऊपर कम पड़ी गई थी। अरे बजरंग बली तो संकट हरवा वारा है ओ मिठूलाल जी। कशो ही गांव देखी लो आप, बजरंग बली को मंदिर या स्थान तो वेगा ही वेगा। आप कशो ही गांव आपके मन में होची लो, आप भले कशे ही परगाम गया, कई गया, कशे ही जिला में गया, पर बजरंग बली को मंदिर तो वेगा ही वेगा वहां। तो बजरंग बली आपणे सबके बीच में रे। माँ सीता ने वणाए अमरता को वरदान दियो तो और क्यो तो कि कलयुग में भी आप यहाँ रोगा। मूं कूं तो आप कहानी हुणो उनके विषय में। हाँ, हाँ, हुणाओ, हुणाओ पंडित जी। हाँ तो पीरिया, एक बार माता सीता जी आपणे मांग में सिंदूर भर रहा था। हनुमान जी ने पूछो कि माँ, आप यो सिंदूर क्यों भर रिया? तो माता जी ने क्यो कि यो सिंदूर भरा ती मारा प्रभु पति श्री राम की आयु बढ़े। तो बजरंग बली ने होचो कि माता जी के चुटकी भर सिंदूर भरा ती वणा की उम्र बढ़ी जावे। तो वी लाग्या जो पूरो सिंदूर को कटोरो पूरा शरीर पे रगड़ी लियो। वणा ने होचो कि मारे प्रभु की उम्र कई गुना बढ़ी जाएगा अंती तो। थोड़ा सिंदूर ती अगर उम्र बढ़ी जाए तो मूं पूरो कटोरो लगाई लूं। तो अणी बले बजरंग बली ने पूरो कटोरो लगाई दियो। ने लगाई ने वी जब घूमी रहा था अयोध्या में, तो सब हंसी रहा था। माता सीता जी ने क्यो के यो कई कीधो आपने? कि माता जी, आपने थोड़ो सो सिंदूर लगाई ने आप प्रभु की आयु बढ़ाई रहा है, तो मने होचो कि मूं पूरो कटोरो लगाऊंगा तो उम्र और ज्यादा बढ़ेगा। तो माता सीता जी वणा के काम ती घणा प्रसन्न व्या और वणा ने आशीर्वाद दियो कि बजरंग बली, हनुमान जी, आप हमेशा कलयुग में लोगा के संकट हरवा वाला रोगा। आप हमेशा विद्यमान रोगा समाज में, लोगा में। ओ, तो अणीज बले बजरंग बली की मूर्ति पे भी हिंदूर ही लगावे। हाँ, बजरंग बली की के भी मूर्ति देखो, सब मूर्तियां लालीज मलेगा हंदूर वारी। अच्छा, वणाए हंदूर घणो प्रिय मतलब। हाँ, मंगलवार के दिन जो भी बजरंग बली के चोलो चढ़ावे, सिंदूर चढ़ावे, वणा की पूजा करे, वणा के बले व्रत रहे, वणाए जल चढ़ावे, सुंदरकांड को पाठ करे, वण की मन की इच्छा पूरी वे और वणा के घर में सुख और शांति रहे। अणी बले मंगलवार के दिन अणमें ती एक भी काम करोगा तो आपको काम वणी जागा। और अणीज बले बजरंग बलीए संकट मोचक भी के, वी संकट हरवा को काम करे। आपके कई भी जीवन में समस्या वे, आप पंडित जी ने बताया अणमें ती एक भी उपाय करो ने भगवान को स्मरण करो, आपको वगड़ी दो काम हदरी जाएगा। बजरंग बली साक्षात आपको काम बनागा। नमस्कार दोस्तों, आप सबे हनुमान जन्मोत्सव की हार्दिक हार्दिक बधाई, शुभकामनाएं। बोलो बजरंग बली की जय।